ହାଇ ଗାଇସ୍, ଫେର୍ ଥରେ ସ୍ୱାଗତ ଆର୍ ଗୁଟେ ନୂଆ ବ୍ଲଗ୍ କେ। ଆର୍ ଆମେ ବାହାରି ପଡ଼ିଛୁଁ ଏଟା ତାର୍ ମାନେ ଯିବାର୍ ଲାଗି ଗିରି ଗୋବର୍ଦ୍ଧନ ପୂଜା ଦେଖି, ମୁଇଁ ଆର୍ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଦୁଇଟା। ତ ଆମେ ଇଟା ବାହାରି କରି ଆଇଛୁଁ ଦୁଇ ଲୋକ୍, ଆର୍ ଜଣେ ନି ଆବାର୍ ତାଲି। ତ ଆମେ ଆଇକରି ଆର୍ ଟିକେ ସାଇଡ଼୍ ଆଡ଼େ ଅଟକିଛୁଁ। କାଁ ହେଲା କି ଆଜ୍ ଆମର୍ ପାଟଣାଗଡ଼ ଟିକେ ଭିଡ଼୍ ଭାଡ଼୍ ଚାଲିଛେ। ଭିଡ଼୍ ଭାଡ଼୍ ଇଥିର୍ ଲାଗି କି ଆମର୍ ପାଟଣାଗଡ଼ ଗୁଟେ ନୂଆ ହସ୍ପିଟାଲ ବନିଥିଲା ବୋଲେ ସେ ତାର୍ ଆଜ୍ ଓପନିଂ ଅଛେ, ଆଉ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆଇଛନ୍ ଆମର୍ ମୋହନ ମାଝୀ ସାର୍। ଆଉ ଗୁଟେ ବି କାଲି ବି କିଛି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ ଅଛେ ବୋଲି କହୁଥିଲେ। କାଲିକା ଆମର୍ ପାଟଣାଗଡ଼ର ବାଇପାସ୍ ରୋଡ଼ ଲାଗି ରାସ୍ତାର ଶୁଭ ଦେବେ, ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆଇଛନ୍। ଆଉ ସେ କାମ୍ ବି କାଲିକା ହେବା। ଆଜି ତ ଓପନିଂ ସରିଯାଇଛେ। ଆରୁ ଇଆଡ଼େ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତ ଅଛେ, ଦେଖିପାରୁଥିବ ଏଇଟା। ଆରୁ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତର ଚ୍ୟାନେଲର ନାଁ ହଉଛେ ବାଇକର ବିନୁ 03। 03। ତ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତକେ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବ। ଆଉ ଗୁଟେ ବି ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଆଉଛେ, ତ ସେଟାକେ ବି ଦେଖାମା। ସେ ବାବୁ ତ ବହୁତ ସବୁ ଜାଗାନେ ଲେଟ୍ କରିଦେସି, ଆଜିକା ବି ଲେଟ୍ କରିଦେଲାନ, କେତେବେଲେ ଆଇବା କିଏ ଜାନେ। ଆମେ ଦୁଇଟା ଇଆଡ଼େ ପଲେଇଛୁଁ, ଇଟା ସାଇଡ଼୍ ଆଡ଼େ। କାଁ ଲାଗି ସିଆଡ଼େ ପୋଲିସ୍ ମାନେ ଅଛନ୍ ବୋଲେ କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ କ୍ରିଏଟ୍ ନି ହଉ ବୋଲିକରି ଆମେ ଇଆଡ଼େ ପଲେଇଛୁଁ। ତ କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ, ତମକେ ଓଭରଅଲ୍ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସଟା ଦେଖାମା। ତ ମୁଇଁ ତ ଯିବାନି ତାହେଲେ କେବେ, ଇମାନେ ଯାଇଛନ୍। ତ ମୁଇଁ ଇଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ କରମି ସବୁ ଜିନିଷ୍ କେ, ତାର୍ ମାନେ ଗିରି ଗୋବର୍ଦ୍ଧନ ପୂଜା ମୁଇଁ କେଭେ ନି ଦେଖବାର୍ ତାଲି। ତ କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ, ମୁଇଁ ତମକେ ସବୁ ଜଣାବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରମି। ଆରୁ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତର ଚ୍ୟାନେଲ୍ କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାଟା ନି ଭୁଲବ। ଆର୍ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତର ଗାଡ଼ି ଟିକେ ଦେଖ, ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ। ଆଉ ଗୁଟେ କଥା, ଆଉ ଗୁଟେ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତର ଚ୍ୟାନେଲ୍ ବି ଅଛେ, ତାର୍ ଆଇଡ଼ିର ନାଁ କାଣା ରେ? ଭିଏମ୍ ବାଇକର। ଭିଏମ୍ ବାଇକର, ସେଟାକେ ବି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବ ଟିକେ। ଆରୁ ଆଜି ଆମେ ସବେ ବହୁତ ଖୁସ୍ ଅଛୁଁ, କାଏଁ କି ଆମର୍ ପାଟଣାଗଡ଼ରେ ନୂଆ ହସ୍ପିଟାଲଟେ ବନଲା। ତ ସେଟା ଓପନିଂ କରବାର୍ ଲାଗି ଆମର୍ ପଲେଇଛନ୍ ମୋହନ ମାଝୀ ସାର୍, ତ ସେଟା ଆମର୍ ପାଟଣାଗଡ଼ ଲାଗି ବହୁତ ଗୌରବର କଥା। ଆରୁ ଗୁଟେ ବି କଥା, ବାଇପାସ୍ ରାସ୍ତା ବନୁଛେ ବୋଲେ ସବକେ ସୁବିଧା ହେଇପାରବା ଇଆଡ଼ୁ ସିଆଡ଼ୁ ଯିବାର୍ ଲାଗି, ତାର୍ ମାନେ ଟାଉନ୍ ଭିତରେ ଯିବାର୍ ନି ପଡ଼େ। ତ ଇଆଡ଼ୁ ଯାଇପାରବେ ଆରାମସେ। ତ ଦେଖମା, ସେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ କାମ୍ କେଭେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହଉଛେ, ସେ ସବୁ ତମକେ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କର୍ମା, ଯଦି ହେଇପାରବା ବୋଲେ। ତ ଇହାଦେ ଯିମା ଆମେ ଗିରି ଗୋବର୍ଦ୍ଧନ ପୂଜା ଦେଖି ବେଲପଡ଼ା। ଟାଇମ୍‌ଟା ତ ହେଇଗଲାନ, 4 ବାଜିଗଲାନ। ସେ ବାବୁ ଇହାଦେ ତକ୍ ବି ନି ଆବାର୍, ତାହେଲେ କେତେବେଲେ ଆଇବା କିଏ ଜାନେ, ସବୁବେଲେ ଲେଟ୍ କରସି। ତ ସେ ଆଲେ ମୁଇଁ ତମକେ ଦେଖଉଛେଁ କେନ୍ତା କାଣା କରୁଛେ ଯେ। ଆରୁ ବାହାରିମା ତାର୍ ପରେ ଆଗକେ। ଆରୁ ଲାଗି ରହିଥ ଭିଡ଼ିଓରେ, ଦେଖମା। A few moments later. ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ସେ ଜାଗାଟା, ଦେଖିପାରୁଥିବ କେତେ ଭିଡ଼ ଭାଡ଼ ଅଛନ୍ ପୁରା। ଆଉ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ଆଜିକା ଦେଖିକରି ସବୁ କିଛି, କାହିଁକି କିଛି ନୂଆ ହେବାର୍ ଲାଗି ଯାଉଛେ ଆମର ପାଟଣାଗଡ଼ରେ। ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ, ବହୁତ ଭିଡ଼, ବହୁତ ଲୋକ୍ ଆସିଥିଲେ, ଆଉ ଆମେ ଯାଇ ବି ନି ପାରୁଥି, ହେତ୍କି ଭିଡ଼ ଥିଲେ ପୁରା। ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଇଟା କେନ୍ତା କୁନ୍ଦି କରି ଯିମୁ ବୋଲିକରି ଗଲି ଗୁଲା କରି ମୋର୍ ଦୋସ୍ତ ଆଗକେ ବଢ଼ୁଥିସି। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ, ମେନ୍ ଗେଟ୍‌ଟା ମୁହେଁ ମୁହେଁ ଅଛେ। ତ ଦେଖମା, କେବେ ଯଦି ଆଇପାରମା ବୋଲେ ଇଆଡ଼େ ତମକେ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କର୍ମା, ହସ୍ପିଟାଲଟା କେନ୍ତା କାଣା ଅଛେ। ଆମେ ପଲେଇଛୁଁ ଇଟା ଟିକେ ବହୁତ ଆଗକେ, ତାର୍ ମାନେ ପାଟଣାଗଡ଼ରୁ ହେଇଯିବା 4-5 କିଲୋମିଟର ଆଗକେ ପଲେଇଛୁଁ, କାଏଁଯେ କି ସିଆଡ଼େ ବହୁତ ଭିଡ଼। ତମେ ତ ଦେଖଲ, ମୁଇଁ ଯେନ୍ କ୍ଲିପ୍‌ଟା ଥିଲା ପଛର କ୍ଲିପ୍‌ରେ, ବହୁତ ଭିଡ଼ ରେ ଭାଇ, ଗାଡ଼ି ବି ବହରେ ନି ପାର ପୁରା। ଆରୁ ଆମେ ଆଗକେ ପଲେଇଛୁଁ, ଆର୍ ସେ ବାବୁର ଦେଖା ଦର୍ଶନ ନି, ଏତେ ବେଲ୍ ତକ୍ ବି ସେ ନି ଆବାର୍ ତାଲ୍। ଇ ବାବୁ ତ ପୁରା ଇରିଟେଟ୍ ହେଇଗଲାନ, ସେଟାକେ କେତେବେଲେ ଆଇବା ବୋଲିକରି, କାଏଁଯେ କି ଅନ୍ଧାର ହେଇଗଲା ବୋଲେ ଆର୍ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇ ନି ହୁଏନ। ଇହାଦେ ଯିବ ଆରୁ ପାରେ କେନୁ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇ ପାରବ? ଯିବାରଟା ଯେନ୍ତା କଲେ ବି ତ ଅଧା ଘଣ୍ଟା ଲାଗ୍‌ବା ଆମକେ। ନା, ଅଧା ଘଣ୍ଟା ତ ନି ଲାଗ୍‌ଲେ ବି 15-20 ମିନିଟ୍ ଲାଗ୍‌ବାରଟା ଲାଗ୍‌ବା। ତ ସେ ବାବୁ କେତେବେଲେ ଆଇବା କିଏ ଜାନେ। ଇହାଦେ ଫୋନ୍ କର୍ମି ବୋଲେ କାଣା କହେସି, ନି କହେ, ନଥଉ। ଚାଲ ଦେଖୁଁ କେତେବେଲେ ଆଉଛେ କାଣା ଯେ। ଆର୍ ଆମେ ଇଟା ପଲେଇଛୁଁ ବହୁତ ଆଗକେ। ଇଆଡ଼େ ଅଛେ ଗୁଟେ ଢାବାଟେ ଅଛେ, ଦେଖ, ବିହାରୀ ଢାବା। ଆଉ ଇଟା ମୋର୍ ଦୋସ୍ତ ଇଆଡ଼େ ଇରିଟେଟ୍ ହେଇଗଲାନ ପୁରା। ଆମକେ ଶୋଷ ଲାଗୁଛେ, ଶୋଷ, ତାର୍ ମାନେ ପାଏନ୍ ଟିକେ ବି ପିଇ ନି ପାରବାର୍। ସେ ତାର୍ ଲାଗି ସେ ବାବୁ କେତେବେଲେ ଆଇବା କିଏ ଜାନେ। ଆମେ ଅଟକି ଅଟକି ଆମର୍ ମୁଡ୍ ଖରାପ ହେଇଗଲାନ ପୁରା। ଆର୍ ଗାଡ଼ି ମଟର ଆସା ଯିବା ହଉଛେ, ବହୁତ ଭିଡ଼ ଭାଡ଼ ପୁରା। ଇଆଡ଼ର ରାସ୍ତା ଟିକେ ଖାଲି ଅଛେ। ଖାସି ହେଇଗଲାନ ପୁରା। ଆରୁ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତ ତ ଦେଖ, ସେଟା ବାର ବାର ଫୋନ୍ କରୁଛେନ। ଆର୍ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତର କ୍ୟାମେରା ଟିକେ ଦେଖ, DJI। ପଲେ ଆଲା ଦେଖ ଆମର୍ ବାବୁ ମୋଟୋ ବ୍ଲଗର, ଇହାଦେ ଇ ଲେଟ୍ କରୁଛେ, ବହୁତ ଲେଟ୍ କରୁଛେ ପୁରା। ଇହାଦେ ପହଞ୍ଚିଲା, ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ। ଆଉ ଦେଖ, ଆମର୍ ବାବୁ ଇହାଦେ ଆଲା। ଇତାର୍ ଲାଗି ବୋଲି ବହୁତ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲାନ, ଇ ବାବୁର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଇ ବାବୁର୍ ଲାଗି ଇଟା। ଆରୁ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତ ରାଗେ ଅଛେ, ବାକି କିଛି ନି କହି ପାରବାର୍, ଇହାଦେ କାଣା କହେତା। ସବେ ସବକରି ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଲାଗି ଇଟା କରୁଛନ୍। ଆରୁ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତ ବି କାଣା କହେତେଲ ଅଛେ, ଆମର୍ ବୁରାଇ କରୁଥିବା, ମତେ ଏନ୍ତା ଲାଗୁଛେ। ଆରୁ ଇଟା ଦେଖ, ଆ ଦେଖ, ଦୁଇ ଜଣ ଗାଲି ଲାଗୁଛନ୍ ଇଟା। ଆରୁ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତର ଗାଡ଼ି ଟିକେ ଦେଖ, ଇଟା ଦେଖ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତ କେ। ଦୋସ୍ତ, ତୋର ଚ୍ୟାନେଲ୍ ନାଁ ଟିକେ କହିଦେ ତ, କାଏଁ ନାଁ? ଭିଏନ୍ ବାଇକର। ମୋର୍ ଦୋସ୍ତର ଚ୍ୟାନେଲ୍ କେ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବ। ଆ ଦେଖ, ଇଣ୍ଟ୍ରୋ ଆମର୍ ବାବୁର ତାର। ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଥିଲା। ଆଉ ଇଟା ମୋର୍ ଦୋସ୍ତର ତାର ବାଇକ୍ ଦେଖ। ଇଟା ହଉଛେ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତର ଗାଡ଼ି। ଇଟା ମୋର୍ ଦୋସ୍ତ ଦୁଇଟା, ଆଉ ଇଟା ଆର୍ ଗୁଟେ ଲୋକର ଗାଡ଼ି। ମୋର୍ କ୍ୟାପ୍ ଲାଗିଛେ ଏଟା। ଆମେ ବି ଗୁଟେ ଗାଡ଼ି ଘିନମା। ତ ଯିମା ଇହାଦେ, ଚାଲ ଆଗକେ କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ ଯେ। ସେ ଆର୍ ବି ଦୁଇ ଜଣ ଆବାର ଥିଲା, ଭାଇ ଗୁଟେ ଆର୍ ଦା ଗୁଟେ, ବୋଲେ ସେମାନେ ଆଇ ନି ପାରଲେ। ତ ଏମାନେ ସେ ଡିସ୍କସନ୍ ଏକା କରୁଛନ୍, ଆମେ ଇହାଦେ ବାହାରିମୁ ଇଟା। ତ ବାବୁ ତାର୍ ସିଟ୍ କେ ଖୁଲି ଦେଇଛେ ବୋଲେ ଗାଡ଼ି ଆର୍ ତଗଡ଼ା ଦିଶଛେ, ଇଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ହେଇଗନୁ। ଆଦେ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତ କାଣା କହୁଛେ, ଟିକେ ଶୁନ। ଆଉ ଇହାଦେ ଚାଲ ଯିମା ଆଉ। ଓକେ, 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 ଓକେ। ତ ଆମେ ବାହାରିସୁଁ, ତମକେ କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ ସେନକେ ପହଞ୍ଚି କରି ଦେଖଉଛେଁ। ରାସ୍ତାନେ ଯେତେ ବି କିଛି ହେବା ତମକେ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କର୍ମା। ତ ଚାଲ ଯିମା ଇହାଦେ ଆଗକେ। ଆରୁ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତ ଗାଡ଼ି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେଲାନ। ତ ଚାଲ ଯିମା, କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ ତମକେ ଦେଖଉଛେଁ ଆଗକେ। ଆରୁ ପହେଲା ଆମର୍ ବୁଲେଟ୍ ବାଲା କେ ଦେମା। ଇଆଡ଼େ ଆମର୍ ବାବୁ ପହେଲା ଆଗେ ବାହାରିଛେ। ଆର୍ ଗାଡ଼ି ମାନେ ବହୁତ ପୁରା ଆଉଛେ ଯାଉଛେ ଭାଇ, ଆମକେ ବହୁତ କେୟାରଫୁଲି ଯିବାକେ ପଡ଼ବା, କାଏଁ ଯେ କି ଗାଡ଼ି ମଟର ଇହାଦେ ଅସା ଯିବା ହଉଛେ ବୋଲେ କିଛି ଏକ୍ସିଡେଣ୍ଟ ଫେକ୍ସିଡେଣ୍ଟ ଡରଟେ ରହେବାର୍ କେ। ତାର୍ ମାନେ ଟେନସନ୍ ନେଇ କରି ଯିବାର୍ ନିନ, ପୁରା ଫ୍ରିଲି ଯିବାର୍ ଅଛେ। ଆର୍ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତ ହଉଛେ ଦେଖ ଏଇଟା। ଇଟା ହଉଛେ ଆମର୍ ଭରତ ବାବୁ। ତ ଯିମା ଚାଲ, କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ ତମକେ ଦେଖଉଛେଁ ସବୁ। 2000 years later. ନାଇଁ, ଇଦିନୁ ଗୁଟେ ଛୋଟିଆ ବ୍ରେକ୍ଟେ, ଟିକେ ବେଲପଡ଼ାରୁ ଟିକେ ପଛକେ। ଆରୁ ଇହାଦେ ଫେର୍ ବାହାରି ଗଲୁନ ଯିବାର୍ ଲାଗି। ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଏଟା ମୋର୍ ଦୋସ୍ତ ମାନେ ରେଡ଼ି। ମୋର୍ ହାତ ଟିକେ ପଲେଇ ଆଲା। ଆରୁ ଇହାଦେ ଯିମା ଆଗକେ, କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ ଦେଖାମା ତମକେ। ଆରୁ ବ୍ରେକ୍ଟେ ନେଇଯାଇଥିନୁ, ଇ ବାବୁ ଲାଗି ଲେଟ୍ ହଉଛେ ବହୁତ। ଆରୁ ମୋର୍ ଦୋସ୍ତ ଗାଡ଼ି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେଲା। ତ ଚାଲ ଯିମା ଆଗକେ, ଆରୁ ତମକେ ଦେଖଉଛେଁ କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ ଯେ। ତ ଚାଲ ଦୋସ୍ତ। A few moments later. ଫାଇନାଲି ଆମେ ଏଟା ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛୁଁ ସେ ଲୋକେସନ୍କେ। ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ସାଇଡ଼୍ରେ ଗାଡ଼ି ମାନେ ଅଛେ, ଆଉ ଏଟା ମୋର୍ ଦୋସ୍ତ ମାନେ ଅଛନ୍ ଇଆଡ଼େ। ତ ଯୋଉ ଯିମା, କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ ତମକେ ଦେଖାମା। ଆଉ ଆଗକେ ଆମେ ବି କିଛି ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ନେମା ଏ ସବୁ ଜିନିଷର, ତ ମୋର୍ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ନିନ। ଆଉ ଭିଡ଼ ଭାଡ଼ ବହୁତ ହି ବସଲେନ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ ଏଟା। ଆରୁ ଇଆଡ଼େ ଅଛନ୍ ଆମର୍ ବାବୁ ମାନେ। ତ ଚାଲ, କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ ତମକେ ଆଗକେ ଦେଖଉଛେଁ ମୁଇଁ। ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ପୁରା ଚେଷ୍ଟା କର୍ମା, ବଲେ ତ ସବୁ ତ ଦେଖେଇ ପାରମି ବୋଲି କିଏ ଜାନେ କାଣା ହଉ। ତ ଯୋଉ ଯିମା, ଚାଲ ମିଲମା ଆଗେ, ତମକେ ଦେଖଉଛେଁ ସବୁ ଜିନିଷ୍, ଚାଲ। ଅଧା ଦୂର ଆନୁ ନା ଆମେ, ଏଟା ଦେଖ ଅଧା ପାହାଡ଼ ଚଢ଼ି କରି, ଆରୁ ଆଗକେ ଅଛେ ତାହେଲେ ଆଉ ଟିକେ। ତ ଯିମା ଆଗକେ ଟିକେ, ଆଉ କେତେ ଦୂର ଅଛେ କାଣା ତ ଆମେ ନି ଦେଖବାର୍ ତାଲି। ଆରୁ ତଲାଡ଼େ ବି ବହୁତ ଭିଡ଼ ଅଛନ୍, ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ଏଟା ସେ ଆମର୍ ବାବୁ, ଏଟା ଗୁଟେ ବାବୁ, ଆର୍ ଏଟା ବହୁତ ଭିଡ଼। ଆଗକେ ଦେଖଉଛେଁ ତମକେ କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ। ଚାଲ ଚଢ଼ମା ତାଲି। ବହୁତ ବେଲା କେତେ ଦୂର ଅଛେ ତ ନି ଦେଖବାର୍ ତାଲି, ବାକି କେତେ କାଣା ହଉଛେ ତମକେ ଦେଖଉଛେଁ। ଆଉଛନ୍ ହେଡ଼ା ପଛାଡ଼େ ଆମର୍ ବାବୁମାନେ ଦୁଇଟା। ତ କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ ତମକେ ସବୁ ଓଭରଅଲ୍ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ଦେଖାମା। ଆରୁ ଭିଡ଼ ଭାଡ଼ ତ ବହୁତ ହି ବସଲେନ, ହିଆଡ଼ୁ ବି ଆଉଛନ୍, ଇଆଡ଼ୁ ଏଇଟା ଗୋଟେ ରାସ୍ତା ଅଛେ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ ଏଇଟା। ଆରୁ ଏଇଟା ଆମେ ଯାଉଛୁ ଉପରକେ, ତ ଦେଖାମା ତମକେ କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ, ଚାଲ। ଏବେ ଆମେ ଯିମା ଦର୍ଶନ କରବାର୍ ଲାଗି ଉପରକେ, କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ ତମକେ ଦେଖଉଛେଁ। ଇନ ଆମେ ଚପଲ ରଖବାର୍ ଲାଗି ଅଟକିଛୁ, ବାବୁ ମାନେ ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଛନ୍। ତ ଯିମା ଚାଲ, ଇହାଦେ ଚପଲ ଚୁପଲା ରଖିକରି ଉପରକେ ଦର୍ଶନ କରବାର୍ ଲାଗି। ଆର୍ ଭିଡ଼ ଭାଡ଼ ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ବହୁତ ଭିଡ଼, ବହୁତ ଭିଡ଼ ଅଛେ ଇଆଡ଼େ। ଏତେ ଦୂର ଆମେ ଚଢ଼ିକରି ପଲେଇ ଆଇଛୁଁ। ଆରୁ ଉପରେ ହଉଛେ ପୂଜାଟା, କି ପୂଜା ହେବା ତ ନି ଜାନି। ଆରୁ ଇଆଡ଼େ ବାବୁ ମାନେ ଭିଡ଼ିଓର ରିଏକ୍ସନ୍ର ରିଜଲ୍ଟ ଦେଖୁଛନ୍। ଆଉ ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ମୋର୍ ଦୋସ୍ତର ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ ଦେଖା ତ ଦୋସ୍ତ। ଓକେ, ତ ଚାଲ ଏବେ ଯିମା ଉପରକେ, କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ ତମକେ ଦେଖଉଛେଁ ସବୁ। ଚପଲ ଚୁପଲା ରଖିକରି ଯିମା। ତ ଚାଲ, ଆଗେ ମିଲମା, ଚାଲ। Later. ଗାଇସ୍, ଭଲସେ ଦର୍ଶନ ହେଇଗଲା। ଇହାଦେ ଆମେ ଯିମା ତଲକେ, ଅନ୍ନ ଭୋଗ ଟିକେ ଖାଇକରି ଇହାଦେ ପଲାମା ନ। ଇଆଡ଼େ ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଆମର ବାବୁ ମାନେ ଅଛନ୍। ତ ଏମାନର ଦର୍ଶନ କେନ୍ତା ହେଲା ଦୋସ୍ତ? ଏକ ନମ୍ବର। ସାଇଡ଼େ ସେ ବାବୁ କଥା ହଉଛେ କଲ୍ରେ। ଆଉ ଦର୍ଶନଟା ତ ବହୁତ ଭଲ ହେଲା। ଆରୁ ଦୁଇ ଜଣ, ଦା ଗୁଟେ ଆର୍ ଭାଇ ଗୁଟେ ଆବାର ଥିଲା, ସେମାନେ ନି ଆସି ପାରିଲେ। ତ ଆମେ ସେମାନେ କହିଲେ ଆମେ ଦୁଆ ମାଗି ଦେଇଛୁ, ଦୁଆ ବୋଲେ ଆମେ ବି ଭଗବାନ ପାଖେ ଡାକି ଦେଇଛୁ ତାକର୍ ଲାଗି। ତ ସେମାନେ ପହଞ୍ଚି ପାରିଲେ ତ ଭଲ କଥା, ନି ପହଞ୍ଚି ପାରିଲେ କାଁ କର୍ମା? ତ ଚାଲ, ଇହାଦେ ଯିମା ଆଗକେ, କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛେ ସବୁ ତମକେ ଦେଖାମା। ଆରୁ ତଲାଡ଼େ ଦେଖ, ଭିଡ଼ ବହୁତ ହେଇଗଲାନ ପୁରା ଇଆଡ଼େ ବି। ଆରୁ ଇଆଡ଼େ ବହୁତ ଭିଡ଼ ଅଛନ୍, ମନ୍ଦିର ବି ଦେଖି ପାରୁଥିବ ଏଇଟା। ତ ଇହାଦେ ଯିମା, କେନ୍ ଆଡ଼େ ଯିମୁ କାଣା ତ କିଛି ପ୍ଲାନ୍ ନାଇଁ ନ ଆମର, ବଲ ତ ଏଇଟା ଏମାନେ ଭିଡ଼ିଓ ସୁଟ୍ କରୁଛନ୍ ଇହାଦେ। ତ ଯେନ୍ତା ବି କିଛି ହଉଛେ ତମକେ ମୁଇଁ ଦେଖଉଛେଁ ଆଗକେ। ତ ଚାଲ, ଆଏ ଭ୍ଲଗ୍ରେ ଲାଗି ରହିଥ। ଦର୍ଶନ କରି ସାରଲା ପରେ ଆମେ ବାହାରକେ ବାହାରି କରି ଦେଖସୁଁ ଯେ ବହୁତ ଜ୍ୟାଦା ଭିଡ଼ ହେଇଥିସନ୍ ନ। ଆଉ ଆମେ ଇହାଦେ ଅନ୍ନ ପ୍ରସାଦ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଯିମୁ ବୋଲୁଥିସୁଁ। ସେ ଦାଦା ଦୁଇଟା ଥିସନ୍ ବୋଲେ ସେ ଦାଦା ମାନଙ୍କୁ ହେଲମେଟ୍ ପତ୍ର ଦେଇ ଦେଇ କରି ଆମେ ଯାଏସୁଁ ଏଇଟା ଅନ୍ନ ପ୍ରସାଦ ଖାଇ। ଆଉ ଅନ୍ନ ପ୍ରସାଦ ଖାଇ ଖୁଆ କରି ଆମେ ବାହାରିମୁ ବୋଲସୁଁ, ଆଉ ଖାଇ ଖୁଆ ଦେଇ କରି ଆମେ ସିଧା ବାହାରି ପଡ଼ସୁଁ ଘରକେ ଯିବାର୍ ଲାଗି। ତ ଭିଡ଼ିଓଟା ଏତ୍କି ଥିଲା। ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟା ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବୋଲେ ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସେୟାର କରବାଟା ନି ଭୁଲବ। ଆର୍ ମୋର୍ ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମରେ ଟିକେ ଫଲୋ କରିଦେବ। ମୋର୍ ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମ ଆଇଡି ହଉଛେ ଏସ୍ ଅବିନାଶ, ମୁଇଁ ତଲେ ଦେଇଦେମି। ଆଉ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ବୋଲେ କମେଣ୍ଟ କର, ଆଉ ବି ଭଲ୍ ଭଲ୍ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ମାନେ ଆଗକେ ଆଇବା। ଆଉ ମତେ ଟିକେ ଫଲୋ କରି ପକାଅ, କାହିଁକି ମୁଇଁ ସେ ଜାଗାରେ ବହୁତ କିଛି ଅପଡେଟ୍ ଦେସି। ମୋର୍ ଯଦି କେନ୍ କେନ୍ଟା କାଣା ହଉଛେ, କେବେ ମୁଇଁ କେନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ପକଉଛେଁ, କେବେ ଭିଡ଼ିଓ ଆଇବା, କେବେ କେନ୍ ଜିନିଷ୍ର ଅପଡେଟ୍ ତମେ ଜାନି ପାରବ। ଆଉ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟା ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ବୋଲେ କମେଣ୍ଟ ଟିକେ କରିଦେବ। Thank you.